कारे पुल्ली, हवरा पेली पीवा लाग्यो तू? आओ, आओ नेताजी, थाकी ज कमी थी, बैठ जाओ। कई बात है, कई टेंशन में है, कई बात है यार, तू का सुबह सुबह कैसे पीवा लाग्यो कारे तू? अरे यार नेताजी, थे मारा का दोस्त नी हो, पक्का दोस्त नी हो यार। मारो एक काम नी करी सकिया यार थे। अरे यार, थारे वाते के नटियो कई मूं कते काम, कई काम तो थारे, ते मने कीधु कई? ने वो पलंग पे फेरो तो। अरे मूं यूं कही रो के, अरे, मारी एक हगाई री वात करनी यार थारा ने, ने मैं सब सेटल जमा लीधो कई, विस्मे वारा ने पैसा दे दीधा है, थे तो घरे जाइन बस मारी वात कर लो के हाँ, हाउ है, सोरो हाउ है, और कई कोनी। कई है के दूसरा ने मिलूंगा तो लफड़ो हो जाएगा यार, है नी? अरे यार, मारी किस तरह बात मान लेगा यार? अरे, थाकी कई एक वगत है गाम में, कई थे कही दो तो बात मान ले लोग। अड़ी बात, कही रो के थाने जाणू पड़ेगा यार, पक्का दोस्त हो वो तो, ने कच्चा हो तो कई बात नी, हटी जाओ। यो रिश्तो कई तर भी कई ने जमानो है अपना ने कई, कई तर कई बाटली में उतारनो ने। ठीक है यार, तू कही रो तो जाणू पड़ेगा फिर। बता दीजिए मने क्या जाणू, कड़े घर जाणू, है नी? ये हुई ने बात। देखी लो लड़को, लड़को देखी लो आपे। अरे देखियो तो कोनी, पर मैं कीधु के वो बात जो लिख री है, विस्मे वारो जो बात लायो, मैं कीधु कोई ठाव ठेको आदमी भी है, वंती बात करीन फिर साला ताहू रे। हाँ, यो कोई थोड़ी देर रो काम थोड़ी है, आखी उम्र रो काम है। कई करे नानो, कई करे, कई जमीन है, बताड़ो। देखो, मारू तो केणो होतु है के जमीन अमीन तो कई कोनी है, पर कम खाई जाए, कई दिक्कत नी। हाँ, वो तो जमीन अमीन तो देखो, अबार सब रे कम है, ऐसी बात नी, पर वणी रे नी है तो साले है। काम धंधो करे कि नी करे? देखो, काम धंधा रो तो असु है के देखो, घर गृहस्थी बसेगा, तो कई है के जिम्मेदारी बढ़ेगा, तो काम करना ज पड़ेगा, कई करेगा दारी वरू। तो अबार कई करे कि नी करे? देखो, अबार तो कई है के थोड़ा बहुत कई ताश पत्ती खेल ले, टाइम पास वे कोनी धने, ताश पत्ती ने सट्टो ने यो खेले है, ने राते थोड़ा बहुत दारू पी ने हुई जात, नींद आई जा, और कई। अच्छा, ये शौक है ताश पत्ती रा ने सट्टा रा ने, ये कमाई रा दारू पे। हाँ, ने कई एक कदी कार ज्यादा वही जाता, पड़ी भी जा नारी हारी में, वो तो देखो पग मड़े जाता, पे या थोड़ा बहुत कई कंट्रोल रहे कोनी शरीर पे। अरे बात है, पड़ा पड़ हो जा, पर सोरो हुए। और कई कई करे है? और तो कई कोनी, दो दाण कई है के थोड़े बहुत कई सोरी करी, तो कई है के पुलिस लई गई थी पकड़ी ने, तो एक दो केस भी साली रा है सोरी रा, तो साले है वो तो थोड़ा बहुत, तारीख वई जा ने साल जाओ तो। हाँ, पुलिस लई गई थी। वाह रे दादा वाह, घणो जोरदार रिश्तो लायो है। देखो, मारू तो केणू साफ सुथरू है, काय वाते के फिर बाद में कई, फिर मने यूं नी केणू सजे के आपे बताड़ी कोनी कई, मूं विस्मेरो आदमी, और मने मिलियो तो मने तो कई है के बतानू पड़े सही साठ। अड़ी बात है, फिर आपरी मर्जी। हाँ रे दादा, यो थाके बात वई गी, ने नगे पड़ी गी, ने सोरी री, है नी, जिंदगी खराब हो जाती। तो फिर कई रिश्तो पक्को हमजू? कही दूंगा वन्ने जाइने। हाँ, हाँ, दादा, कहीजो के अबे घरे नी आवे, है नी? ने अबे घरे ने आ नाम भी नी ले। हाँ, नी दऊं, नी दऊं, असा, असा दारू कुट्टिया नी दऊं तो। ने हाँ, वो विस्मेरो भी आवे ने, वने रवाना कर दीजो। वाह, ठीक है, जस तर आपरी मर्जी। अब मारो तो कई बीच काम है, देखो, आई रो आई बात करनी है, मने मिलियो देखो जबरदस्ती। मूं आई रो तो मैं तो हम लागे यार, अब वही कह रो तो कदेर परेशान कर रो तो। मैं चलो वाह। नाम लेनी कि वहां अबे कदी नाम लेनी के वां जाओ तो दो खाड़ा मेलजो माराड़ी थी पेला।